वीडियो वणाया ने घणा दिन वी गया यार, वीडियो वणई लूँ यार दो चार। वो अबार ट्रेंड में चल रही यार, वो वारो वणऊँ देखाँ मु तो। So beautiful, so elegant, हाँ, just looking a wow। उन पे वणऊँ यार, कदी मारो वीडियो वायरल वी जावे, कदी इंस्टाग्राम पे। डांस करे तको वणऊँ, बढ़िया डांस करूँ आई हूँ। सो ब्यूटीफुल, जो जस्ट लुकिंग वाव, तो मस्त वायरल वी जागा, डांस करूँ उन पे। काय, कई करी री तू? कतकी भूख लागी री मु। रोटियां वणे के नी वणे? कई करी री? नी, हाथ पग कई नासी गई यूँ कलामा करी री। मु डांस करी री थी, वो अबार ट्रेंडिंग में वीडियो चाल्यो। So just looking, so beautiful, so beautiful, just looking like a wow। उन पे वीडियो वणई री थी इंस्टाग्राम पे। मो तो हेवरा पेली की भूख लागी री है, रोटा नी करिया ने या वीडियो वणई री, कई वीडियो वणई री है। डब डब थारी। सो ब्यूटीफुल ने so just like a wow, तो वतो मु, तो ब्यूटीफुल वतो मु, डब डब। डब डब, एक और देवा दे डब डब। मो तो हेवरा पेली की भूख लागी री ने या वीडियो वणई री है। मारेगा दी। दी का रोटा वणावा का तो राम जी का नाम, हेवरा पेली को भूखो मरी रयो मु, ने रोटा नी वणाया, ने तू करी रे दी का। एकदम मजा ती रोटा वणई दीजे, ने सो ब्यूटीफुल, ने सो एलिगेंट तो कना के जागा, पर थो पहले मु घर ती बाहर काढ़ दूँ। रोटा बना।